Raja Bolon. Nunga tung dipatereshon hamu las ni rohamuna di bagasan ombas on. Songon i ma tong hami nang sian suhut Sihabolonan, suhut paranak. Tung songon i pe nangkin na boi tarpariparhon hami, na boi tarpatupa hami tu hamu saluhutna horong ni tuturnami, raja i raja Sihabolonan, raja i Sinaga, nang horong ni hulahulam. Sipanganon na so sadia i, tung uli las ma roha ni raja i. I dope na boi tarpatupa hami di bagasan ombas on tu hamuna. Asa dapot ma tong songon na nidokkon ni situatua: Bagot na marhalto ma niagatan ma di robean. Horas ma saluhut raja i na manganhon, tu gabena ma hami na mangalean. Molo tung adong angka rajanami hahurangannami di panjangkononmuna di ulaonta sadari on, sampulu jarijari parsampulu sada simanjujung, somba nami ma tu hamu. Asa anggiat marhite angka podamuna boi patoronnami angka parlangkaonnami, pamerengonnami nang di angka pangkataionnami joloan on. Songon i ma rajanami sahat ni hatanami, tong ma mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru. Andorang so tauduti amangboru, andorang so husungkun hami, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Mauliate, gabe ma jala horas. Baris, baris ni gaja i nai rura pangaloan. Ia dung manungkun raja, tongka do so oloan. Laenami, pasahat hamu. Mauliate ma amangboru. Gabe, gabe rajanami. Dison nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan. Na on di hundulanna na marisi on ma i harbue pir. Asa pir ma tong pongki, bahulbahul ma tong pansalongan. Pir ma tondimuna amangborunami raja Simatupang, ra dohot borumuna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Suang songon i amangboru, di atasna ma i amangboru, tanggotanggo na bolon. Anggiat ma tutu pidinta ni ulaonta di bagasan sadari on, di naung ojak anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Anggiat ma tutu martinangi marbinege ma tong Amanta Debata, lam hutanggona ma di angka partuturonta. Emma tutu. Suang songon i amangboru, ringgit sitio soara na tinopa ni amanta pamarentanta. Sipalas roha ni raja ma tongon, jala sipasonang inanta soripada. Suang songon i ma amangboru, demban tiar. Asa tiar ma tong panggabean, tiar parhorasan tu joloan on. Di hita na marhulahula boru. Didok natuatua, napuran gatagata ma tong rangging marsigomgoman. Badanta ma tong padaodao, sai tondinta ma na marsigomgoman. Emma tutu. Amangboru. Gabe rajanami. Andorang so manungkun hami amangboru, parjolo asa hugabehon hami ma jolo di hami na marhahamaranggi pinggan panungkunan naung pinasahatmuna. Gabe. On ma panggabean tu hamu anggi dolinami pomparan ni ompunta Sipaidua. Anggi dolinami pomparan ni ompunta Siampudan. On ma tu hita hahadoli. Dos ma rohanta, molo tung hasahatan na tu hahadolinta, tangan so ma i ate. Surungsurung ma tu borunami. Amangboru. Gabe rajanami. Amangboru. Gabe rajanami. Didok natuatua, tano sirungkungan hatubuan ni halosi. Dipasahat hamu nang pinggan panungkunan, pasahatonnami ma tong pinggan pangalusi. Pasahat amangboru. Amangboru, raja i Simatupang. Gabe rajanami. Didok natuatua, molo binungka i na laklakna, tarida ma unokna. Molo binungka songon on pangkataion di tonga ni magajana, tangkas ma amangborunami na gabe marboaboa. Sidohot boti ma amangboru. Andorang so hualusi hami sungkunsungkun ni raja i, asa tong jo huolophon hami, asa sada sipangalusi hami di angka sungkunsungkun ni raja i. Boti ma. Ni on ma pinggan pangalusi di hita saluhutna. Di hamu angka dongan tubungku Simatupang dohot Togatorop, molo tung pe sada panjaloan, sada pangalusi ma i, ate, las ma rohanta disi. Tio ma. Tio ma, surungsurung ma di ahu, las ma rohanta. Mauliate ma rajanami, raja bolon. Di naung manungkun raja i di angka situhu ni ulaon di bagasan sadari on. Rajanami, di naung tahalashon nangkin sipanganon na so sadia i, tung uli las ma roha ni raja i. Ianggo taringot ni angka hata ni sipanganon na parsaulion i, parhorasan panggabean do. Sai pamurnas ma i tu badan, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Marhite tangiangta tu Amanta Debata, tiur ma angka pansarian, tiur pandaraman, ditumpahi ngolunta tu joloan on. Dohononnami ma sahali nai, parhorasan panggabean do, rajanami, botima. Mauliate ma amang boru. Idok natuatua, nangkok tu Berastagi, tuat do tong dalan tu Medan. Marangkup do na uli, mardongan sidongan na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan naung tinariashon amang boru, tangkas ma amang borunami na gabe marboa-boa. Gabe ma jala horas di raja i, rajanami. Na sogot di na ro hami manopot bagasmuna, nunga tung tangkas hutariashon hami hatamuna. I ma di na mambuhai hita di ari na uli na denggan sadari on, mangudurhon anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Debata, manjalo pasu-pasu parbogason sian naposona. Ala ni i, rajanami, tung uli sude mardalan di bagasan tingki on pe, na mangkirim do hami sian hamu marhite tangiangmuna. Lumobi ma di anakkonnami songon i nang parumaennami, anggiat nian tu joloan on gabe keluarga sitiruon nasida di tonga-tonga ni hita jolma. Lumobi ma maradophon Debata. Na mangkirim do hami tong di angka pasu-pasumuna, tamba ni angka naung hujalo hami di na sai laon. Ai tangkas do huhilala hami pangkophopmu di hami anakkonmuna. Ai ndang imbulu na sinuanhon be hape manang laklak na nilangkophon. Nunga tong nion paniarannami. I ma iboto tong do boru Sinaga. Ala ni i, rajanami, di bagasan tingki on ma hula hujala hupasahat hami tu hamu. I ma angka adat sihabatahon. Taringot ni angka adat sihabatahon i. Ala ni i, i ma songon sitangkasan na naeng sitahatonnami tu hamuna. Botima, rajanami. Mauliate ma amang boru, naeng pasahat adat na gok ma hape hamu tu hami marga Sinaga. Idok natuatua, martanda songon adian, marsibar songon ambalang. Martanda do amang boru di hita na marhula-hula boru. Atap songon dia do amang boru adat na sipasahatonmuna tu hami, sidok boti hami amang boru. Mauliate ma, rajanami. Ianggo adat sipasahatonnami tu hamuna, hombar do tong tu angka naung tahatai di partingkian naung salpu. Rajanami, raja bolon, idok natuatua, ba, nigotil ma lambiak, hansit botohon. Ai so na ise hami maradophon hamuna pargellengonmuna. Molo tung songon i pe, rajanami, di angka somba ni uhumnami, somba ni adatnami, na naeng sitariashononnami tu hamuna, ba, tung las ma roha ni raja i, hombar tu angka naung tahatai di partingkian naung salpu. Songon i ma ra, rajanami. Mauliate ma amang boru, naeng manggohi hajutnami ma hamu ate amang boru, laos dison ma naung tiniti ni ari, naung binuhul ni bulan. Dapot ma tong di ari sadari on naeng pasahathon adat na gok ma tu hamu, hamu hami, hamu amang borunami raja i Sianturi, jala manjalo sian hami marga Sinaga. Gabe, rajanami. Mauliate ma amang boru. Gohi hamu ma amang boru sian i. Molo hami marga Sinaga, nunga rade amang boru. Songon i ma, rajanami, di dos ni rohanta i, di angka ari naung salpu, di na ro hami tu tonga-tonga ni bagasmu. I ma di na marpudun saut. Nunga tung tangkas jala tedek di elek-eleknami tu sangap ni raja i. Ia sinamot hibul naeng pasahatonnami tu hamuna godangna 20 juta. Laos nunga hupasahat hami i songon bohi ni sinamot godangna 15 juta. Songon panggohi ni sinamot ma rajanami di pogu ni alaman on pasahatonnami ma 5 juta. Songon i ma rajanami, las ma rohamu manjalo, boti ma pasahaton. Gabe ma jala horas amang boru. Andorang so hugabehon hami panggohi ni sinamot na pinasahatmuna, asa tung hutariashon hami ma jolo tu raja ni tuturnami saluhutna, lumobi ma nang di hami na marhahamaranggi. Gabe raja. Songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, si tolu ompu si sia ama rap dohot borunami, suang songon i ma raja ni dongan sahutanami. Lumobi ma di hamu hulahulanami raja i Tamba, tulangnami raja i Simamora, bona tulangnami raja i Siahaan, nang tulang rorobotnami raja i Simanjuntak dohot Sihotang, nang hulahula na marhahamaranggi, raja i Situmorang, raja i Panjaitan, raja i Siregar. Tingkos do songon di pandohan ni amang borunami di hamu saluhutna raja ni tuturnami. Ia sinamot ni borunami i ma beremu pahompumuna, godangna 20 juta rupiah. Di minggu-minggu naung salpu, ro ma antong nasida manopot hami angka pinarborumuna marga Sinaga, rap dohot rajanami mardongan natuatua nasida. Jala nunga satolop rajanami, di hatiha i dipasahat nasida ma 15 juta rupiah. Naung tiniti ni ari, naung binuhul ni bulan, dapot ma antong di ari sadari on, di manggohi sinamot ni beremu pahompumuna borunami 5 juta nai. Songon i ma amang rajanami, inang soripada, angka nantulang na burju, songon sinamot ni beremuna dohot pahompumuna. Songon i ma amang boru, hugabehon hami ma i, asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua: Tulus dalan tu dolok, tiur dalan tu toruan. Asi ma antong roha ni Amanta Debata na di ginjang, lam dioloi ma, lam tio ma mual sitahuonmuna. Emma tutu. Ala ni i inang, tampollong ma disi, tampollong ma dison. Tarehon ma hajutmi asa hupasahat sinamot ni borunta on. Ia, las ma roham ate. Ai marlem do on, i sangaja do ibaen amang borunta i lemna. I do. Olo. Dilem, dilem do inang. Olo. Amang boru. Gabe rajanami. Asa gurgur na uli di angka silas ni roha, baen hamu panggurgur i nai. Pasahat ma tu kantong ni raja i asa uli las rohana. Olo. Gabe jala horas. Sangkupku ma jolo. Amang boru. Gabe rajanami. Idok natuatua: Uli do batang i hatubuan ni saur kol, uli do ulaon ni na marhahamaranggi. Ala ni protokol, pasahat hamu tu protokol. Pos rohamu raja nami. Sungkun ma, dia do protokol i, ninna hamu ma. Aha pe pasahathon? Olo. Ia. Gabe ma jala horas amangboru. Gabe, gabe raja nami. Dung singkop, i ma di panggohi ni sinamot naung pinasahatmuna. Andorang so tu sipanandaion amangboru, parjolo ma tu suhi ampang na opat i amangboru. Ia. Amangboru. Gabe raja nami. Pasahat hamu ma jolo tu sijalo bara, na manjalo Pak Citra Sinaga boru Simbolon. Songon on do raja nami, ala hurang sehat do ni borumu gabe. Hape ndang biasa ma nion pepe ngon amanta on, agak malum pe molo agak lambat. Nion do kan? Olo, 10 lebih do, nga pas do kan? Pasahat ma. Dia ma i na sungkun ma. Ia. Baru na paduahon, amangboru, nian molo sian adat ni habatahon, dang ojak dope ianakkon nami on manjalo, i ma tarsongon simolohon. Alai na marningot do hami poda ni abang nami na hian. Molo tung marhasohotan ni omborunta on, molo tung pe dang marhasohotan anakta on, i ma pangidoan ni abang nami na hian di asa gabe imana manjalo simolohon. Pasahat hamu ma tu si Richard ianakkon nami. Jadi, Armando. Iya, pasahat ma annon. Pasahat hamu ma, amangboru, tu tulang ni parumaenmuna, i ma hulahula nami. Di hamu hulahula nami Raja Itamba. Di hamu hulahula nami Raja Itamba. Osiosiop, tong na opat dope tulang. Denggan do na pasahaton nami partingkian tu hamu. Jalo ma, tulang. Nga diangka na tulang i? Pintor i saisa ma angka na tulang. Olo. Ebe di Sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Burju do tangiang ni angka da tulang i, barenonhon angka pinarboruna marga Sinaga. Sahat ma tu parorot, amangboru. Parorot do, raja nami. Parorot. Ai on do na marorot parumaenmuna. Mulai sian na gelleng sahat tu na balga. Pasahat hamu ma tu Ama Ronald Sitorus boru Sinaga. Nga i dia, amangboru nami? Wah, nga las roham. Nga? Iya, mauliate ma. Amangboru. Iya, be. On tarak ni sijalo bara. I ma apala simatua ni helamuna na marhahamaranggi. Gabe, gabe. Opat ma lahon na marhahamaranggi. Sada ma on di hasuhuton bolon. Berarti tolu nai ma, pasahat hamu ma tolu nai. Alai tingkos ma i, amangboru, sian i manjalo do annon na tolu on. Tolu ma, opat ma na marhahamaranggi, paopat hasuhuton on. Tolu nai ma pasahat hamu. Tolu nai. Jalo, on ma na pasahat hamu. Sudah, tu dia ma sahatna raja nami. On ma nasida. Iya. Wah. Iya. Suang songon i ma, amangboru. Tu tarak ni simolohon. Tu tarak ni simolohon. Gabe. Pasahat hamu ma, lima ma pasahat hamu, amangboru. Tu dia sahatna raja nami. Pasahat tu dia na pernah jalan. Jalan na ia. Jadi tu tarak ni namboruna i ma parorot. Lima ma lahon namboru ni parumaenmuna on, amangboruna, tinggal jalo sada. Berarti opat nai ma. Pasahat hamu ma tu lae nami Sinenggulan. Imana ma annon na mangaturhon. Wah, nga las roham, lae. Iya. Mauliate ma, amangboru. Nangkok ma muse tu ompung na martinodohon.